Shaakkemmoch gimmiree shaagiyoo tunaba. Ameen. Diggoo waama, diggoona bitti oogisina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot. Illa Kafi Televizhiine qannoona hanachich ittoshin ciiti imirikke woyee arooche doo danoo hakkiyoote anoo gibenet. Ikke qannoon ittoshich yesh giddammo ne biyoo noo ibbeenoona tookki shaageetone illa. Noo ibbeeno ikke boon bo arichimmona, ittoshina too wottedaanemmi. Ta Taaddese Daabul getteho. Boongi katame Bisha Wolda Yohannis guttinne daqqe dojjecho taane. Galleto noo dabbeshinoo achi, illa noo ibbeeno boon achi wottetone. Illan kaamoona noo giyemmo, noo qannayiti teppo ane, ebi teppo amay beetone illa shaagoona yeshetone. Shaago noo moona illa, woyee gaabicha noo abetu kitone Amaari noonoona. Shaago geto Amaari tone. And, and beeti shaage shafroona wonne tuno noo goomi moona, amoona baribari. Alla wonne goorooch shaago amame hinnoona ne bi gawaate beeto. Andoottano waamoona, amame hinnoona ne shaago gawaate beeto. Woyee amame shafireena'on yechiine and noo beeti goore daggooch, and woyee hini goorooch hagetone shaago gawaate beeto ibeetoneke. Noo ibbeenoona tookki yagoo gaddammo ne illa noo ibbeenono bi aafo, bare qannoona tookki yagoono gaddati qoodooch, ittoshich andireno toono ne ii beeti gibenono ana beete, ariyoote getooche. Ke ebich, boonna tookki yageemmo noone ciirooch beddaaha ittoshi qannoon, noona tookki ittoshi dabbeemmooch ataaliyoon programoon qannayi giddi qannayoona ta Antanef Qadbit, kaamere qoppecho ta Abel Tasfayna tookkishe yagoono gaddammo. Ekano ibbeenot, halla battibat, shaago geto ama getone. Ibbeenocha kotoneke. Shaago geto ame getone na, ane echetocha. Kafa ikke moo beetone. Ishikkiyeete. Shaageeteete. Shaaggite. Shaaggetan. Shaageeteete. Ebi geto nasho tuushi'ine bare tookkii beeto. Ebi geto echiyo getone. Ebi geto haa'iyo getone. Ebi geto amoone bi haa'ii beeto. Irito. Gaawoon, gondoon, giroon, gaannoon haa'iyoo getone, haa'ii tookki eche i beemo getone shaagiyoo getone. Ebi nasho tuushi'ine, haa'iyo mucce'ine, echiyo mucce'ine, taacho getona baach tune'ine iritocha shoogii beeto. Andine echetona tiija ana, ikketa gettemmo beetona. Konoshi no shaagiyooch beddi beetina'o. Bushoona busheena shaagiyooch boonoshi beddimmona bekke beet mooyo aamoone. Immono ciinon. May qoce shaagoona, andi goore shaagoona, wonne goore shaagoona, immon bari bari noo ciinna hana. Shaagooch bushisho beddimmona boono bekke beet shuriyo beetona. Boono hachi raggooch beet, halloona halleet moo beetona. Bilaattena'o getteete saayinsooche. Are bilaattena'o, progesterone gette beet bilaattena'o. Are bilaattena'one shuriyo deewii busho shaagooch beddi beeton, bekki beeton. Busho shaakki abe beddon bekki beeto are noo ache daggooch beet bilaattena'one. E bilaattena'o waat, waa deewi beet irito wotta beetone. E bilaattena'o diccimmona busho shaagooch beddahan, busho shaagooch beddi aroona yeshe waa beet shuriyo beeton, bare shuriyo. Ikkinno shuriyo amoone, giisheche mooyina imiriyeete. Are goorooch moos beddimmona. Giisheche mooyina ayiniyeete. Shaage daqqooch boono. Are bilaato de beet iritone aro. Echi ne kexooche betti alle moos beeto. Giisheche mooyina kaareheete. Giisheche mooyina gacaaceneheete. Ikki ikke bushisho. Neenna taanna, neenna tookka tabe mooya abushe kechaamma beeto aro, qaqatono aroona. Giisheche mooyina gacaaceneheete. Kechi ammiyeete. Giisheche mooyina gacaaceneheete. Busho kechi ammi. Irito, shuriye irito dee beeto aroona. Aroon indeena nihoona ariigeeti gaata. Areechi iritoon boonoshi deggi geti gaata gaawe asho tuno akkiite. Ibbaatoo noone. Alla indoo tuniichi mayi bare qocooch geboona tashalligit moo beet qoodooche. Shaakki aneena'o beetina'one. Ikke kexo tookki bamo geto shaakkiyo geto no. And wondi ta geton ceechi bi geti gaata shaakkiyo bi gette beete. Taacha geto qajji i noocha bi geti ga. Andikki ko kenoochi shigoona beet kexon ta shigoona guude beetini. Ebi taacha geto baachi, taacha. Ebin irito de'ii beeto. Shaakkiyaanoon busho ciinni beet asheena'o beeteete. Shaakkiyaanoon. Yaachi keche, sharta keche, i mooyon naxaloo qulle kote bee. Biichi gaa waayyaane bee. Ariyo botta, biichi gaa waayyaa hote bee. Aro botta, ta meche gaa ciinna yoy bee. Ikke kexooch beechi bare asheen shaaheena'o getone. Ikke kechi asheen otuneechi bare shiqqeena'o tune bee. Shabena tookko te'i beetina'o beeteete. Shinnena tookko te'i beetina'o beeteete. Arichiyaan beemmo beetina'o getone. Eechi bee ciiroochi. Asho maqoomo yechi bare kexoocha man areeno maqoomo yechi firdeero biisho chammiyeete. Shabe na te ku. Ebo shine, ebosh ariichiyaan, shaakkiyaan, beeti asheen oogette beetina areenoon. Ebiche layeerino echi baani. Ebi ubba toono wodde asheena'o areechi mooch cikkii beeti asheena'o wodde shalligoo immii beetina'one are guddo. Amooche asho biishee beeto immon. Indo tone bee getochi. Ikke ikkeena'o eeno bedaano shaageetina'one biishee beetina'o, ii beetina'o beetina'one. Andu wonde haa'iyooch bedaaneena'o, iritoo waammona haa'iyooch bedaaneena'o. Giro waammona haa'iyooch bedaaneena'o. Giro baach toono, gaanno waachino rabbashii beetono, iritee beetono, gaannoono. Yesho tuushi gaata, yaabo tuushi gaata, gaanno bi yaabi geti gaato iritoone ando. Are eeno bedaane asheena'o shaagee iinee beetina'o beetina'one. Ikke ikkeena'o wotta aro bi inariyaano, bi shuuriyoon ariyaano, boonoshi yeshee bee gaata ariichiyaano cikki gabiyee shaago getteeno aanana. Gabiyee shaago. Ebi gabiyee shaago iritoo deewee ii beeti asheena'o beetina'one. Cikki tare are ebi cikki shalligechina'o booshi. Ebiye yiiteena'o amayeete. Woy areecheena'o amayeena boonoshi beeto. Woy tamaaritina'o getone. Muhuraaneena'o amayeena boonoshi beeto. Asho biishee beetoye. Asho biishee beeto. Asheena'o boonoshi kashooch boonoshi immii beeti gatiyee shappoonane. Boonoshi kashooch boono immii beeti gatiyee shappoona tiitone taach baach ii beetona. Kexooch shalligaaneena'o. Bushooch shalligaaneena'o. Gijjoon shalligaaneena'o. Shaceemi boonoshi hajjoon shalligaaneena'o. Boonoshi kashooch boonoshi immii beeti gatiyee shappoona tiitone biisho waa beeto. Shaakkeemmocho, shaakkeemmocho, imiree shaago tunaba. Ameen. Wonnena andina beeti shaagee shafiro amo immona, shaago guttaa qoodee. Ikkino wonne gooro immo beetone. Andi gooree shaagee shafiro beetone. Andi gooreechon mayi ciino. Wonneechon ciinichino. Wonne goorooch shaago shaageemmona, busheena bushoona shaagooch eeno boonoshich beddimmona, niheena indeenane qoppee beeto. Shiichi bi eeno shaagooch beddite bedaache immon ciinniyeete. Bi eeno iritoon shaaggi beddiye, imiroon shaaggi beddiye, gaanno waa gaa yechi beddiye, giro waa gaato giroon yechi beddiye immon qoppeheete shiichi. Eechi qoppe'i shaagooch bi beddimmona boonoshi ciinnii beeto. Busheen qaawiyeete. Busheen qaammona boono dabbi be dabbo beetona. Batti batticho xibittino beete aalle na yeete. Xibittino guttaa qoodee beetone. Damee xibittinoona shaagee xibittinoona gettee beeto beetone. Shaagee xibittino gettee beeto, naachee xibittino. Busho bi indee waanaa yeshee beete xibittino deqqichi geta ciiche. Busho bi niho waanaa beete xibittino geta ciiche. Miyaato xibittino beete na geta ciiche. Abalijee xibittino beete na geta ciiche. Ebi ciinaa aalle geti gaata qaabbo hammi'i, eche qaabbo hamiyooba. Busheene buno deqqaa giddaa beeti. Andicho matoonoon. Ariyo fattan oge ereeshe bi shaakkeemmo. Busho fattan ereeshe bi shaakkeemmo. Baacekka eeno beddite geta shaago shaakkiyaanoon. Bushee buno deqqaa gidda. Buno guppee qaabbooch bushee yechaa gidda. Bushee yechaa giddemmona qaabbeena'o ciinnii beeto. Bushee buno kitooche jammarii bi immaabe siinoon bedaana boono ciinnii bee. Qiicee callittino, bunee guppi gaawittino, shaawon beddaa ciinniyeete. Eechi ciinni'i gutte keejaa baato wotte iitine getanane ichaa beeto. Bi ichemmona cikkaa ba bushee ichatana geta banda shaakkiyaanoon bushee fattaniyemin. Busho fattaniyemin. Bushee chiggiyooch ashoon echiyeete. Ciinneemmo shaahee gaawitino baach toono. Qeddo ba ciichiyaanoon qocoone ciichee beeto wonna. Qocoone ciichee beeto. Doocon, maayi shaawon, dooci shaawon, qucci shaawon ciinniyeete. Ebi baach toono. Gabiyaa hammaa beeta gommo bi hammaa beeta gommo mixo geddiyeete. Are mixo shaaddaa bi beshe gaata elle diitine. Geenda kee getteya. Koni no shaagano. Busho fattane. Kishaa gaawone gettee, baataa gaawone gettee, kupphoone gettee. Aroona kishaa gaawo geto gaayaanoone na getone. Baataa gaawo geto qumo shaayaanoone na getone. Ibulla fattane iccii tiimmona, andi fattano boonoshi beshe gaata, illa are hammiti qaabbo amoone bi hallii beeto. Busheech dachiye. Busheech dachiye. Dasho, daandichoomon worqato aallone wonne gooroch. Busho kexoche hammi beeto busheech. Kishooch shagaamone hammi beeto. Baatooch alibbone hammi beeto. Aroon daammi immi itiyeena. Aroon daammi immi boono tiimmona gaare aabo. Aato ba gaaro gaata maache. Shaakke mocho, shaakke mocho, gimere shaago tunaba. Ameen. Gaaro ishiichi geta busheechi, busheena dachiya beeti, dachehe. Baatooch alibboona, kishooch shagaamona hammi itiimmonane gaare aabo maache beeto. Gaare aabo maache. Are gaare aabo beddimmona busho kexoocho maayemmo ucheemmo qanniye. Busheechi kexoocho qanniye. Andi gooreetommo gijjo amaanoon. Gijjo toone hammi beeto. Busheechi xibo bulla maayo uyo qannayi i deqqiwa. Bushoocho xaa maayo uyo qanni getawa. Aabo ba getona. Gaare aabo ba. Echimmona ciiro chilla rooba. Shameto yechehe. Busheechi kexooch hammehe. Bushoon yechi getana. Giyehe. Hammeemmona wodde process obe. Wodde cikkena toonon. Hammi shaggi tiimmona. Wocci geemmo toonon duubbi handi goorochommo. Aabekke waata gettehe. Ame ibbootto gettehe. Amallenetto waato gettehe. Ebich bullooch bi shaahiyommo bechiyommona. Wocho iche. Wocho ichetimmona daaggemmona giye. Giimmona. Kafi qoco baroy bi bare beeto aroonane. Kafa gii itiimmona duubo beetone. Kafi duubo gaare duubo beetone. Baare duubo beetone. Eeppi duubo beetone. Shuune duubo beetone. Bari baroone duubbi aro. Mullo duubo yeshiyaano. Shuune duubooche gaasho qecce beeto duuppe beeto beetone. Gaasho yikke beeto duuppe beeto beetone. Botto kochi beeto duuppe beeto beetone. Baroon qay. Dokiireyooba duuppe bee duubo beetone. Ejjoo qiciyooba duuppe bee duubo beetone. And amo ne getire qici asheena'o getachemmooch, ejjichon getiich beshebon. Ejjoo qiciyooba ille beet duubbira goche giichechi are, kitunat qoodoochi. Ejjoo qiciyooba genneena'o duubbiyeet. Ejjoo qiciyooba boono duubbetan giichechi. Gure keye, gure keye getana. Gure keye, gure keye getana. Gure keye. Ta busheeshin beech, buuri keye. Ta bukeech, bungi keye gette. Gure keye ne keya, gufi uyona. Ne keya, shimbi huute bona immi duubo beddaabe. Bari barone getoche qaabatochi. Immona busheen deewa hallimmona duuppe beeti duubo beetona. Gaarooba. Gaarooba. Busheechi xibeena'ona, bushoochi xibeena'ona, imaare ebena boono duubbet duubo toonone. Duubo toonone. Noone no getteemmo aalletone duubo noyito. Booyoone. Yibbaatoommone. Shallige shallige. Haaho haaye ho getane biruppe beeto. Bushoochi waani beeta asheena'o amayine boono getti beeto. Wollaallo tajji wo'ee geeciyoon, woraafa noochona yete. Bushoochi. Bushoochina'o. Ani bushoona tokki hammit, woona tokki hammitina'o getti beetina'o. Wollaallo tajji wo'ee geeciyoon, woraafa noochon. Naadoone. Gaawetone getone, gaannechone, ariitone getone. Wollaallo tajji wo'ee geeciyoon woraafa noochon. Ikke timmoona gattee eefiyoon woraafa noochon, gochechone, gaannechone getone. Ikke shaaddoona geppee eefiyoon woraafa noochone yete. Giidechone, kuphechone, kechi gindi giixere itto bishishon qeejjiyemmone getone. Duubonone bebeshe beeto. Wotta busheecho ama yete, woraafa noochina yete. Woraafa noochin. Woraafa noochin. Uuchuddo duuchi nuuchee geeciyoon woraafa noochin. Uturo qoccee shaawujjoon woraafa noochina yete. Ikke timmoona wuuroo eefiitin woraafa noochina yete. Busheechi waan, bushee waan beetina'one. Biyo gaabetine, qocechine, maaragechine, neech duucheemmine, itto shiqqeemmine, gaabetine, immone duubone beshee beeto. Immona wotta ooshi, damba angesha, gocheti teephoon hami be'oani. Bushoochon. Bushoochon. Deshi gaannechone getone. Deshi worafa, gocheti gaashoon hami be'oani. Deshi gutinooch baa, tuumo qayowaani biine boonosh getti beeto. Ashon gaa shexo gajjowa qayowaani getone. Dambee qillifoon dichoo qayowaani yete. Aacoochi gaa hami yagoo qayowaani. Ebi duuboto, duubone nooch bishaahii beeto. Biittaano ciinnemmona gaawe yibbaatoone, gaawe qocoone. Ii beeta indee waane qanniti, indee waane bushee yeshire hammemmo beetone. Bushee yecha'a bi kexooch bi hammemmona, ageno beddaa haana, daaggiyaanoona, gabiya kechiyaanoona, wonne qocoochina. Ebich raggooch, biraami gaachee, bunoo, kiihon, bulle yecha'ane bi hammaa beeto. Kexooch bi hammemmona. Ebi baach toonoone, qoyo, shagoochee shippeti qoyo. Aa'ona, ceelloona, naccoona, baccaa shuuneetone. Diiboocheene bi shuunee beeto. Shagoo yechahan. Saaxanoona bulle moo ceechi getanane yeshaa bi hammaa beeto. Diiri geta hinicha yeshaa besha hammahan. Yechaa hammaa bimmona. Bushoo hammimmona ando. Shametoo hukkee beetone bi hammii beeto. Shametoo huggii beeta hammehe, bushoo godoo shaggeehe. Bushoo godoo shaggeemmona, ando wondichomo duubbe duubo beetone. Baacikkena toonoone. Baacikka ga ando kotiyaanoon. Gennoo gidde i, waatanani wobowaani i duubbe. Waatanani wobowaani. Bi amaatecho deebowaani. Bi agaatechon waaciinowaani. Shokkee shaanon shoohowaani. Shoci quci qebowaani i gennoo duubbi. Duubbi beeta hammehe, hamme i bushoo bi kexoo shaggiiti immona. Ambaroo yaggeehe, ambaroo geto, shagoo tone ani yeebboo getone. Shagoo yaggiyaanoone. Yaggeehe, ginoo hogehe, nihooch, nihi nihooch, wattayoo beegeti ga, gaachecho bushoo, ashu bushoo, bitune getti geti gaata, gaachoo waa i, ginoo teeqqe. Ebine oogemo. Kafaa ebine ashoon tachii beeto. Aree ginoona gaachoo hillooch, busheena bushoona koteeto. Ebine andi wonnee gisoos ashoon oogiito, ashoon tachito, ashoon shattito. Shachii i, ashoon gommooch geddito aroone. Aroo wogoone aroo. Nihoo aderoone bebeshii beeto. Ashoon xuqqaayin, kootoo yibbaatiyayin, axaaxoo taggiyayin, axaaxoo miixiyayin, ashi danoo xuqqaayin, ne showoon kaadiyayin immi aderoone ichee beeto bushooch. Ikke nihoo aashere bushoo beegeti gaatona, bishaakkiyoba aasherooch, ginoo hoge i diiri ine bi immi beeto. Ebi Kafe baatto ne an beetana, Itoophiya raggooch bulla beet qocoone. Taato, wonna bi bushoo taatettinoon, bi beshiigeeti gaata, diiri ine bi immi beeto. Ginoo immi, gaachoo immi. Atse Miniliki, bo busheechi busho, Liji Yaasichi. Qitee biyoo bee, biye, qite alli, taatettinoon beshii bommona, echine bommito. Atse Minilik bushootoon, bo busheechi bushoone. Raas Mikaa'el bushoone aro. Wolle taatoone. Ahmed Ali getteyoone. Iyaasu Ahmed Ali ne bi shigo. Echine bommito. Bulle ashoon maci kicii anaamii heegeta shita getta beeto. Diiraa icheti mooyo, adero icheti mooyo, adero maagaata ani gondo. Adero icheti mooyo, shachi asho. Ebichee wonne asho, ashidanoo xoo'aacheete, axaaxoo miixiyaacheete, kootoo nallaacheete, shattiyeete, adero maataache getoche. Atse Miniliki, bulle taatoon showooche maci kicii Dejjazmachoon, Qejjazmachoon, Fittawraaroon, Showee Qaabboon, bullo maci kicii, diggisoo geddi, maanjii uchiiti, bo busheechi bushooch bommito, gaachoona ginoononi. Ariireeshe ne taate mooy. Kafa uttano waammona shaagoo bane bichee beet. Shaagoo bane bichee beet. Shaagoo ba. Aro ba Atse Miniliki, aro ba. Adero bo immiso, bo baatono, hizibooch beddaha. Haile Sillaase aro beetinone. Aro kechi daggooch bo diccito. Bo maneechi busheenone. Haile Sillaase. Atse Minilikichi niho mane bushoochi busheenone. Atse Haile Sillaasechi niho inde Minilikichi niho maneene. Bullo adero immitinone. Ebiyomon Kafano waammona shaagoo bane bichee beeto. Shaagoo ba ichee diirehe andi bushoona busheena gaachoo deqqii ginoo deqqii kolle kexooch giiheete. Indeena bushoo bushee awudde qamo bedda haddaniya neene. Awudde qamo ba andi kexooche bi inde maage bireebeeti qefoona bunoonon gubba giddiya bemmo ne bat. Bushoochi inde waata biraane awudde ne qamo bane. Waa bi shaakketi awudde ne qamo bane kolle kexooch inde giyaane. Waa bimmona ama gesiya bi bushee getteemmo. Showoochi qebona geeshee bi gette. Ebi geto oogiye mallatooha. Aroo aalle inana doogiyo noo chaalloto. Showoochi qebona bimmona, bushoochi inde, showoo ne inde taanu qooxe. Illa kono no bushee nakkaache. Ta bushee nakka yawooto geten bi gette. Ta oogiiti, ta shunneti geten bi gette. Ta diggiiti, ta shoochito geta. Bushee illa kiboroona kotaan. Tookki yeshe'i inde bushee, indeena busheeno toona'i tookki beete. Ogasma ona shuchet Kaf Televizhine kochi dabbishna otilla, ando dabbito muchitosh beeto Kafi Televizhiinoon. No qanna woche la do dane beetoote wee ciixa wotte bee do dane beetoote ibeeti gibano no ana beete. Ittosh dabbito munilla, shaago gato ama gatoona ibeetooche kotta, wonne shaago amo shaahiye ibeetono, itto dabbitin no beete ke, goomi booni giishachoon. La wonnechoona andichoono no ciinna moona amo shaahiye. La wonnecho toosh dabbiton shaahiye. Eke andoochi am shaahin noonaane shaagee shafro gaawaate beeto. Ibeetona ikke biriit. Andicho no flocho bee beeto. Andicho irito aallo. Andicho irito aallo. Illa ikki ikkeenacho shino kichi bonani. Beetone gaaweto beetone. Bulla gondeyaanon. Wotta bullo gaawiyaanon. Bullo akkiyaanon. Wotta bullo baakkiyaanon. Woddo ta ciinnemon akkittino beeto. Illa and ikki ikkeena wondi ta gettomon gaabiisha go beetone. Andi gooree gaaro taach arichiyaano. Hammitiyee ne woyee beeto. Ebiyommi baylo aallo. Hammicha woyaanon, ariche cha woyaanone. Illa iritoone aro. Tune baana gin, gaawetina'o beetina'one. Eba arichiyaanona konine are, aro konine, bi shuri amoone, bi shuuno amoone, kisha gaawoone, kisha gondoone, baata gaawoone, baata gondoone, aabi ne icheno toonoone hammee beeto. Wonde ta getto ma gaabiisha go beetone. Hana charche yach hamo beetone. Ciiniyaan hamo beetone. Hammee iti immona. Hamma beeta areyo hamma bati kexo giyaane no gommo nexa. Bamma kello nexa cha ne indin kichi bee beete beete. Dano iche. Inde ke icha giya. Kexon bulliya. Busheech inden, ciinaach kexo ke icha giya giya. Ne inden, ta ciinaano ya iyan. Halla ne niho i beeton ciinnaano e. Wodde no shikki beetino beetino. Tuushooche tiitona. Arichiyaano hammi ini. Ciichiyaano beeta hamme ini. Ne xibo i beeto tawan halla shaggai ciinaachiya beet beetino woddechi. Ebi ando kaa coocha tiitona waati dabona waa beetone baroo. Ikki ikkino gaawetina'o beeteete. Ne xibo tawan shagga yabbeto shunnanto uno. Biichi qocon ariye immine a'an. Biichi shuunon ariye immine a'an. Qoce gaawe ga akka yokka. Wonde ta gettetomo qoco, qoce shaago tune gaata, asho shunnaani, giyoon shunnaani, xiboon shunnaani, getenani bi shaakkiya beeto. Ishikka shaakkiya a waati, wondi tagette toommon ginee sheenooch kota a, gaachee sheenooch kota a, diiro deqqeti, ana mooye ana mineere. Wonnee geenno etti shariyaachcho taani, boono buurooche atte aafo aalliyaano. Atte aafo buurooch getteete. Ikkinno, maaco biiga boonoshi qaacheemmo, busho busho boonoshi qaacheemmo. Guttinno etto waaga boonoshi hammeemmo. Maace bi obbaattoon. Etto waaga andi boonoshi yechite. Eddo gatoon. Eddeteete, eddechina one bulle no. Hammiyeete boono busho yechi hammiyeete. Shaaciiga, shachewiiga, aroon qaachichi aacochochi. Wonnee geenno eddechina one. Ana mo baattoon non eddecho. Illa diira adaro daammeti eddechine. Andichino no ciinnemmona ikke doono amayon ikke geeneeno. Neeshito qitibe illa diiriyaano waate waane amoora neeshone. Iyo. Diiro ooge mooyone. Adaro ooge mooyone. Archiyaano waahan men illa akkeecho muni biino tuushiyan. Tachina toono no bo waato. Inde tachina toono no bo waato. Waa atiyaano tatooch qaawaaneene. Eeno bedaanoone qatina waa beeto. Ani wonni tagettet haa iyooch haa idaqqo bedaanoone boonsu waa beeto. Ebina tiitona wodde mooyo halle. Halla gaare hamaadan bon wotano ciinnemmona. Qocoon yeshiyaano, qocoon yesha hamme beeto allo. Qoco yeshiyaano. Qaabbo qollooche tii'i gaarooch bedda hamme beeti mo aallo. Wodde ta hamma beeto no. Chiicha chiiche beeto wonneecho firmo allo suufo allo. Biishoot nemmono ebeeto ittop sheegetene bigetti abeet. Ta qaawaache biinna beetaache ta maggetane. Gondetane i maaco caani daammine ke okkedi shibu abeet. Andi shiichi aalle busheena, busheechinni hoona indeenane biishi beet. Gaaro waa hammemmona eke kexoye. Kexo, kexo beete. Kexo. Kexo, kexo ama kexo. Busho chammo beete. Busho chammo beete. Beeto gaata, keeye geddire qoodiyane. Shiichi bushe hamaane beeta, boono bibi cheere woye mon muushe gabi beeta. Asho diiri'i shibe, qebe, haa'i be getane getta bushe hamma beeto. Andi firmooch, amoone be gatto beete. Bago beete, shoowo beete, kexo beete. Aabi cim gorbedda gijjo ajjano bee. Amoo mo gaata worqe to mo aro gadano isha gataache. Yaach bibi chedda boonosh qoodere gaache mon, boonosh xaqqame mon, mon qaawe. Ebina oorono. Ebina oorono. Beeba, aalleba, tookki beeya ne biyamma beeto. Beeba, tookki giriya, a tookki gaanniya. Aalleba, tookki giriya. Bemoche biyamma beeto. Halla bushiisho baattonoone, ogo ogo waano irito beetone. Ogo ogo waano qocoon shadditina one. Tuushit bushoon tachoocho, boonoshich niyo allone. Ebiiche tiitona, andicho, illa wondichona no ciinnemmona, woddo wokkitono no waane. Yeeri wochi baani woddo wokkitone. Oges no dabbechina ot la ittosh dabbibe yagit, no qannooche doyo daammitoote ciixe wotte be doyo danetoote ibeet, gibeno no ana beete. Programoon qanna gidditota Antenef Qaad, kameere qoppicho Abel Tesfayna tokkane la ittosh kaccoon Kafi Televizhiinoon tuniyoona noona tookki yago ittosh gedditooch, oogicha galletoon. Hanaach no qannoon ebichito ceon bare aboon bare qannoona no daniya ha diggoona beebot diggooto no ba. No beenot la itti hin macooch, gabin qihon imma be itti yagitooch oogicha galletoon. Bare aboon bare qannoona tookki danemmone beeti gibe no dawana beete. Yeerimba. Oogicha galleto. Shaake mocho, shaake mocho, gibere shaago tunaba.